Agoo. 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 Akɛ agoo. Agoo. Tswa, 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 omanye aba. Tswa, tswa, omanye aba. Fɔ ŋkpɛ ko mli. Tswa, omanye aba. Tswa, fɔ ŋkpɛ ko mli. Bɛ naa, naa, tswa, omanye aba. Tswa, naa, naa, nɔ fɛɛ nɔ kɛ fioo gba mli naa. Efee nɔ ya kɛ shweremɔ. Akɛ agoo, akɛ agoo. Naa, bɛ kɛ bi oti mli. Naa, fɔ sa lɛ nyɛ dodo abɔ. Afii onii lɛ, efee nii, Aya bi otsɛ, naa, naa, do, naa, kɔmble. Efee nii, Aya, eko nyɛ naa, kɛ jɔɔmɔ ajɔɔ wɔ. Afii ko, ko, kɛ jɔɔmɔ ajɔɔ wɔ. Shawu naa bla, eko su ko, kɛ nyɛ eko nyɛ nɔ, kɛ jɔɔmɔ ajɔɔ wɔ lɛ bi nɛɛ. Ashi gbada ko, afɔ kan fa, afɔ ma, adade, efee nii, eko nyɛ naa, kɛ jɔɔmɔ ajɔɔ wɔ yi. Naa, shi nɔ wɔdamɔ nɛɛ, wɔdamɔ shi yɛ fɔŋ nɔ, bɔ omanye. Ayi, bo klɛŋklɛŋ, bo mɔ ko nɔ, kɛ jɔɔmɔ ajɔɔ wɔ yi. Wɔdamɔ shi yɛ fɔŋ nɔ, bɔ omanye sɔŋŋ, eshɛ afi, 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 wɔkusum pɔtɛɛ ni wɔfeɔ. Ŋmɛnɛ ji otsi ni wɔbaaje beli tswa kɛ, bɛ, wɔtsi mana, akɛ gbonyo ba, wɔfeɔ wɔkusum ji, wɔ bɛ, nakai ji bɔ ni wɔyaa lɛ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔbaasha Aya he, yaji, wɔji fɛɛ, onukpa ni ji maŋtsɛ. Wɔbaasha yi ŋmɛnɛ. Wɔbaasha kan kɔ sabu yɛ, bɛ kusum yɛ. Nɔ tsa mɔ nɔ, naa, wɔŋkpa fai, kɛ tɔmɔ ko yaba naa, aŋɔ afa wɔ yi, wɔŋba nɔ ya, shweremɔ, wala, ekomefeemɔ, fɛɛ yaba yi, lɛɛlɛŋ, nti ko bi ko mɛ, shi, ntsɔ dumɔ naa, nɔ fɛɛ nɔ jaje, wɔya wɔhiɛ yi, wɔku wɔsɛɛ, wɔdaa wɔkɛ shwɔ shi nɛɛ yi, nyɛjɔa wɔ, nyɛha nɔ fɛɛ nɔ, gbɛ nɔ ajɔ aha wɔ, nɔ fɛɛ nɔ afee fo maje yi, efɔŋ fɛɛ baba, fɛɛ asa wɔ yi, nɔ akɛ shweremɔ ba, ni fɛɛ ofee wɔ nɔ, tswa omanye aba. Tɔn be nɔ naa, kusum nɔ naa, je shishi, asha Aya he, kɛ akɛ Aya heshamɔ, abaasha biɛ nɛɛ, shikun, kaalo ji nɔ ni sa ni akɛbaasha, shi ona akɛ biɛ nɛɛ, awo biɛ fɛɛ modern tiles, akɛ no kɛ kutsa baasha, ni abaasaa biɛ nɛɛ fɛɛ fine, ni biɛ nɛɛ atse. Nɔ shishi, ona akɛ ajie, asaa biɛ nɛɛ fɛɛ, ejaakɛ falefale lɛ, nyɛhaa wɔ diɛŋtsɛ. Nɔ, asaa biɛ nɛɛ, koni epave way fɔ Aya jamɔ nɔ, ekpa ina yɛ, obaana akɛ ayi nɔ fɛɛ nɔ yɛ mli. Leebi nɛɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛjoin wɔ yɛ Kpone TV lɛ nɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛjoin wɔ yɛ Kpone TV lɛ nɔ, kɛ okwɛ ona akɛ aje shishi, aje shishi. Enɛ first time ni wɔsha nɛkɛ kusum nɛɛ, ebaafee mi akɛ, kɛ okwɛ ona akɛ asha biɛ nɛɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ, nɔ kaalo ji nɔ ni akɛbaasha, ni sa ni akɛ kaalo asha. Leebi nɛɛ, efee ni wɔsɛɛ ko yɔɔ wɔkɛ, ewo ji ko, ewo ji ko. Enɛ lɛ, eshia wɔ, esɛɛ biɛ, wɔ wɔnyɛmi. Ejaakɛ enɛ lɛ, nɔ ni onaa, no nɔŋŋ ji bɔ ni eyɔɔ, nɔ ni onaa, no nɔŋŋ ji bɔ ni eyɔɔ. Kɛ eshɛ ni sa ni ebaaba mli ni ebaagbala mli atsɔɔ wɔ. Ebaaba mli nɔ, kɛ okwɛ biɛ nɔ ona akɛ aje kaalo lɛ shamɔ shishi. Aje shishi ni asha kaalo lɛ, abaasha kaalo lɛ fɛɛ, he ni sa ni asha yɛ, he ni sa ni asha yɛ, abaasha fɛɛ pɛpɛɛpɛ, ekɛ nɔ fɛɛ nɔ, eye emuu, ekɛ nɔ fɛɛ nɔ, eye emuu, nɔ ji nɔ ni, nɔ ji nɔ ni, kaalo lɛ, nɔ ji nɔ ni asha. Abaasha fɛɛ, fɛɛ baaye fine, fɛɛ baaye fine, fɛɛ baaye fine. Nɔ, wɔnyɛ toi nɔ akɛ, afi nɛɛ wɔnyiɛ kusum lɛ sɛɛ nɛkɛ nɔ, bɔ fɛɛ bɔ ni ebaaya lɛ, wɔkɛbaaba nyɛgbɛ nɔ, wɔkɛbaaba nyɛgbɛ nɔ, ejaakɛ shi, esa akɛ wɔkase nii, wɔkase nii, ate shishi kome nɔ ni abaafee nibii ko, wɔna